Ai, chiquetas, pues qué queriz que tos diga. Paece mentira cómo pasan los anyos y cómo degeneran los cuerpos. Yo antes que teniba aquella cintureta como el canyo una estufa, que me la podeba agarrar con las dos manos. Y aquellos pelos tan hermosos pe las piernas, pe los sobacos y per tot, que con la cera que yo he gastau se podeban haber fecho velas pa tot el Vaticano. Pero claro, la juventud é la juventud. Después tot el pelo ha emigrau al bigote y a la barba, perque esto de la menopausia é una cosa muy mala. Me se van quedar los baixos secos como un abadejo. Y claro, así, pues, qué vas a fer? Cómo vas a tener ganas? No me chitaba hasta que no sentiba a Chuané que roncaba igual que un chabalín. Pero claro, de vez en cuando n'hai que cumplir con parroquia. Y é triste, eh? É triste de tenir que chitar-se llarga y aparar mientras pensas si manyana farás sardineta u mare de lluz pa la cena. Hasta que va descubrir el aceite, este aceite, el Espientón. Me foi unas esfregas después de cada comida y au, con aceite el Espientón, ahora no me veigo farta.